Этот мем, который появился, стал очень популярен в эпоху карантина. Зэмзэ но, вотэсбамын дырзэс ортчытӥсьёс пӧлын паськыт вӧлмем мемез тодӥсез ӧвӧл, дыр. Со туннэ но улэ, но котьку выль пуштросэн тырме. Мемъёс серем пыр кыӵе ке учыр яке мылкыд сярысь верало, нош «Удмурто мем» адӟытонэз радъясьёс чакламъя, та амал удмурт кылэз азинтонын но инты басьтэ. Кылдӥз сыӵе валатон, мемология, меметика нимало сое. Кызьы адӟиськом, университетъёсын дышетӥсьёс, преподавательёс соя лекция но лыдӟо, со пыремын ни фольклоре, со луэмын ни фольклор шуса. И татын мон адӟисько удмурт кыллэсь азинскемзэ нырысь. Кылдыло ке мемъёс, удмурт кыл пыриське ке туала выль ӧръёсы, жанръёсы, озьыен со возьматэ удмурт кыл азинске шуса, улэ шуса. Удмурт кылын мемъёс нырысь ик «Даур ТВ» огинлэн ужез улсын вӧлмыны кутскизы. Озьы малпан кылдӥз мемъёсын конкурс ялыны. Котьку весь ик улӥсь темаос отын, кызьы куазь сярысь, арлыдоос, пиналъёс сярысь, но милям маин именно висъяське удмурт кылын мемъёс, отын самой тужгес но вӧлмо мемъёс удмурт кыл сярысь. Кин кызьы минчо яке мунчо шуэ шуса, то есть и калыклы зэмзэ вераса со тунсыко, диалектъёс, кыӵе ке но говоръёс, и соос комментариос но гожъяло тросгес. Адӟытонэз радъясьёс люкаськем удмурт мемъёслы асьсэос но паймизы. Чакланъёссы вал 80 пала ужъёс вуозы шуса. Нырысетӥ выставка 200-лэсь ятыр мемъёсын тырмиз. Тужгес тунсыко луиз со интернетын мемъёс пӧлын дырзэс ортчытӥсьёслы, егитъёслы но школаосын дышетскисьёслы. Со туж али, ну, ӟуч сямен шуом, соответствует современным реалиям, туала шуом со али. Малы ке шуоно, нылпиос малпало, куддыръя соос малпасько нош мемъёсын, соослы капчигес мемъёсын, суредъёсын мае ке но возьматыны, чем бадӟым-бадӟым текстъёсын мар ке но валэктыны. И ми шумпотыса нылпиосын татчы лыктӥмы. «Даур ТВ»-лэн конкурсэзлы йылпумъянъёсъя тужгес устоен ялэмын Ваня Кирилловлэн «Лобӟик» демотиваторез. Солэсь ужзэ университетысь дышетӥсьёс но нимысьтыз пусйизы. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Иворъёс».